Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada aja namanya Hote. Jalan-jalan tulak ke pantai. Di pantai menukar pintit. Ah, kaya. Batamuan pulang di podcast nang liwar santai. Di podcast ngarannya Marotet. Hari ini kita episode pertama di Marotet. Iya, Marotet, merendah untuk Marotet. Itu maroket, itu maroket. Bersama ulun Padil Marotet. Ulun Syahril Marpuah. Nah, malaran lah. Lumayan dah, lumayan. Santai, santai dulu. Santai. Hari ini berat banar, Bang, ya? Apa tuh, deh? Berat banar hari ini kita. Apa? Episode nang penambayan. Nang luar biasa beratnya, kenapa? Di Kesultanan Banjar kita mainnya. Nang biasanya bubuhan pian melihat kami tuh bamadihinan, entah kenapa ya, kalau nih, bubuhan sidin maundang kita jadi host hari ini. Nah. Maka bintang tamunya host juga. Pokoknya rajaki kita hari ini tergantung komenan penonton, Ril lah. Maka tuntutannya viewernya ini harus lebih tinggi daripada Close The Door jar. Kada ada itu, kada ada, kada ada. Maka tuntutannya harus lucu, Ril lah. Aduh, nang ada. Udah, lucu. Narasumber kita ini kawa lebih lucu pada kita. Jadi sidin pulang hostnya jadi. Jadi nang mana narasumber hari ini adalah host minggu depan. Kada lama-lama kita panggil kah, Ril? Kita panggil. Siapa garang nih, Ril lah? Hostnya nih. Eh, hostnya. Bintang tamunya. Bintang tamunya. Ini, aduh, luar biasa. Ini sidin adalah, ujar orang tuh host nang paling fenomenal, fenomenal nomor satu di Kalimantan Selatan. Iya. Wadah, mantap banar. Wah, sidin ini idola ulun. Idola pian. Harusnya ini acaranya sebujurnya lain podcast pang. Apa? Jumpa fans lawan sidin. Jumpa fans lawan sidin. Jumpa fans lawan sidin. Jadi, kita kiau aja bintang tamu kita. Ya, Bang Yusuf. Kada ada. Adang, adang, adang. Batis lah. Oh, batis kah? Inggih. Siapa nih? Ayo, pian aja sudah jadi narasumber kami lah. Anu. Kita panggil Hafiz Biru. Luar biasa. Mana sidinnya lah? Mana sidin? Bang, duduk sini dulu, Bang. Kita dudukan. Kena dulu malap. Nah. Nah. Hai. Nah. Apa kabar? Apa kabar, Bang? Sehat lah. Alhamdulillah sehat, Bang. Bang, sehat. Ih, anu, bisa-bisa ikam di rumah aku nih lah. Bersihi tadi. Iya, pian, pian ampun rumah. Mana kayak pembantu pang. Aduh, apa sih ini pembantu kita budak? Parah pada sidin lagi lah. Jadi ini perdana nih, kisahnya. Perdana. Oh, nih. Penambayan makanya. Eksklusif kita langsung Satu kehormatan banar ini, ya. Nah, kami suatu kehormatan kedatangan tamu nang luar biasa. Apa ngarannya tadi? Marotet. Ayo, sini, sini, salam, salam. Nah, cium, cium, sawakan, sawakan. Cium, sawakan. Cium, cium. Jangan tanggung mencium tangan tu, nah, cium, nah, kucup, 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 nah, kucup. Aduh, tuh, angin asal ulun baibadah ke Arab tuh. Mengucup Hajar Aswad. Rasa jauh-jauh ikam ngucup Hajar Aswad. Iya, dia kalau. Kayak apa kabar, Bang Hafiz? Alhamdulillah sehat. Buhan ikam pang kayak apa kabar, juara? Alhamdulillah. Mana pialanya nih? Oh. Hari ini luar biasa. Nah, kena bilanya handak masuk iklan, nah, kena bisa lah di sini ya, nomor di bawah sini. Jadi pas dieditnya gitu lah, mana pialanya dia, sak, dia langsung keluar lah. Hari ini kita kedatangan tamu nang luar biasa, MC fenomenal, host fenomenal. Selain itu juga sidin ini pencak silat juga, Ril lah. Kenapa jadi pencak silat? Nah, bersilat sidin ini, harat juga bersilat, jurus bebek melawan majikan. Nah. Sana, ke sana, ke sana, udah, udah, udah. Sidin ini harat dasar asli juga, harat bersilat, gitu. Iya, silat lidah. Silat lidah. Lumayan lah, Ril lah. Tapi sidin juga salah satu komika di Banua jua. Oh, iya, iya, betul. Dahulu, dahulu aja. Dan dia memang terkenal. Nyaman ma-MC juga. Sombong amat, sombong amat. Eh, tapi aku terakhir 2024 tadi, anu, stand up di buhan Kerukunan Bubuhan Banjar di Jakarta. Oh, masih terjun lah pian di dunia stand up-nya lah. Jadi, masih lucu lah, Bang? Jadi kisahnya, alhamdulillah masih lucu. Jadi kisahnya kayak ini. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. Awalnya ditawari tuh ma-MC. Mas ya, anu, ulun dapat rekomendasi dari bubuhan, kan salah satu bank daerah di Kalsel nih. Iya. Ya, kalau bank daerah di Kalsel nih, iya. Bank Kalsel kan. Bank Kalsel namanya sih. Langsung sambat aja Bank Kalsel. Ya, kalau pina disponsori Bank Kalsel kan. Iya, betul. Iya, iya. Jadi, anu, berapa ma-MC jar, Jakarta aja ya. Iya. Berapa juta? Ya, alhamdulillah lah ya. Kada lawas pulang. Mas, dengar-dengar pian ini stand up comedy juga lah, jar. Nah. Inggih, Mas, jarku, kalau stand up berapa jar? Nah, inggih. Stand up ini durasi 15 sampai 20 menit, gitu. Iya. Karena biasanya di acara pemerintahan ini orang handak balakas lo, sudah kuprediksiakan pang itu. Nah, kalau stand up aja berapa pang jar? Sakalinya nih harganya lebih ganal stand up pada MC. Baik aku stand up aja. Pendirian tuh bisa berubah. Tergantung harga. Soalnya lebih ganal stand up. Eh, aku stand up aja, 20 menit aja pulang ya. MC dari awal sampai akhir lah. Ya. Tapi karena stand up juga wahini lah memang sudah banyak juga diminati anak-anak muda. Ya, alhamdulillah sekarang mungkin perjuangan teman-teman komika se-Indonesia juga lah bahwa sebenarnya stand up comedy itu sudah open minded kayak gitu nah. Bila ikam suka ya dengerin, bila ikam kada suka sudah tinggalkan. Gitu. Bapandir masalah stand up tadi nih berarti pian sudah lawas lo, Bang, ba-stand up nih, jadi komika nih kalau. Jangan ragu lagi, Ril. Sudah dahulu ulun Ikam ini kisahnya jadi host kada nah kayak itu. Harus pura-pura kada tahu dahulu. Pura-pura. Ikam tahu bridging lah, ngarannya bridging. Ya kita sudah kenal sampian. Ada host kada kompak ini. Ya masih yakin hostnya kami. Aduh, tim kreatif kada handak kada rencana mencari host kah? Anu, Bang, Bang, kami baik gawian gini aja lagi. Masalahnya tim kreatifnya kami juga. Oh, iya. Jadi sidin lawas dah ai lah, waktu ulun batamu sidin itu 2011. Ya. Nah, itu waktu batamu, belum sidin sudah berkecimpung ya. Di dalam dunia alam gaib. Atau ikam aja kan jadi narasumbernya menjawab. Jadi kisahnya Ariel nih, aku tatamu tuh pas urang di higa rumahku tuh lagi marehab rumah. Nah, ini parah nih. Caranya apa ya. Tapi bujur kan. Jadi waktu zaman waktu santai, ah jar aku nih pina harat mahalabiu nih. Ku bawai inya batukangan bahari. Mencor tanah apa. Itu abah ulun. Eh, abah ulun. Abah ini mirip namanya nih. Sama-sama. Oh iya, abahnya tuh nah, anakku tuh harat ja anu bakisah nih. Nah, lalu ku bawa stand up inya. Lalu di situ awal kenalnya adalah. Ya. Inggih makanya. Itu kenalnya aja, ya, belum sering anu mulai tahun berapa pian? Intinya waktu awal-awal stand up berdiri pang. Iya, iya. Stand up. Jadi salah satu pendiri jua, jua ya, di Kalsel lah. Kan zaman aku tuh ada Jenggo, ada ya, Randi, ya. Ada Rambo, banyak lah kakawanan. Iya, iya. Ada yang komika-komika abal-abal sih, dia ini memang dasar suhu sudah. Suhu sudah. Sudah tahun ketiga kan rasanya aku sudah kada menggeluti lagi gitu. Oh. Sempat hiatus lah. Iya. Karena aku merasa di MC ini menjanjikan gitu. Iya. Nah. Sombong amat, sombong amat. Lebih menjanjikan ya lah. Padahal sampai saat ini pun di handphone tuh masih ada aku menulis materi, materi, setup materi dan segalanya, cuma kada terbawakan, kada ada waktunya sih sebenarnya. Nah, tapi buat latihan. Seandainya Bang untuk saat ini ada job stand up nih, kira-kira ambil aja Bang? Kalau job kada meambil aku karena materiku kada fresh, materiku tuh banyak materi lawas. Yeah, yeah. Kayak gitu nah. Kecuali nah, bayarannya Bang lah. Ya. Kalau bayaran kada tahu pang lah. Kalau melihat audiensnya jua dulu. Yeah, yeah, yeah. Karena memang rulesnya stand up itu kan harus ada tahapan-tahapannya lo. Kayak kita ya, punya materi harus memang mau kada mau harus dilatih di open mic. Kada kawa ai kita yang tiba-tiba ada materi menurut kita bagus ya. Disajikan ke audiens, ternyata kada lucu gitu. Ya. Di open mic itulah teman-teman komika komunitas mendengar. Bujur. Nanti buhannya akan memberikan masukan. Ya. Audiens yang umum jua datang menonton, memberikan masukan. Oh, ini lucu sudah kita keep, set ini lucu sudah kita keep, kayak gitu aja. Kita simpan, kena coba pulang dalam beberapa minggu kita cobaakan bawakan pulang bit itu gitu nah. Masih lucu kada, ternyata kan masih lucu, aman. Buat persiapan show kah dan segala macam, itu lo step-stepnya gitu nah. Step by stepnya. Nah, itu tadi. Eh, apa, apa, biar aja nang mamutik jambu. Kita fokus pandiran dulu kan. Iya, iya. Mamutik jambu. Bang, putikakan jambu gasan Bang Hafiz. Putikakan jambu gasan sidin, ya handak mancok di sini. Jambu agung lah. Jambu anu, jambu apa? Jambu bendera kayak itu dah. Kada tahu jambu apa tuh. Biar aja buhannya mamutik-mutik jambu, kita mamutik materi dari sini. Bang, minum kah? Handak minum apa Bang, pian? Nah, ini sudah ada kopi nih. Oh, iya. Baulah tuh nih. Kopi nah, iya. Minuman siapa tadi tuh? Aku bisa baru sih tuh kopi. Ini podcast apa gitu Bang? Aja minum dulu Bang, santai lo, minum aja dulu nah. Nah, ini wadai, wadai kulamben Bang nah. Ya, ya. Kulamben ada kepanjangannya apa, Rel? Kulamben jangan. Kalem-kalem ngeband. Oh, iya. Boleh lah, boleh lah. Nah, itulah. Band. Jadi nih Bang, selain MC, stand up, MC ya Allah. Ya. Habis itu ulun melihat jua konten kreator jua pian nih Bang lah. Sedikit-sedikit lah. Sedikit-sedikit lah, tipis-tipis lah ya. Ya. Sebenarnya dulu tuh niat pang handak menggeluti di dunia konten kreator nih, cuma aku lebih apa yo lah, menikmati momen tuh mengalir aja. Iya, iya. Apa yang lagi rami, reels kah atau apa segala macam, kada niat gitu nah. Padahal banyak jua kakawanan menyarankan kenapa kada baulah YouTube jar. Bujur. Kenapa Tapi tuh, Bang, ulun melihat yang apalah konten-konten pian ini walaupun jarang tapi FYP tarus. Nah, iyalah. Itu. Apa kontennya apa tuh? Nang salah satunya nang maunjun, handak ditaguk sawa jar. Dan dari ditaguk sawa aja sih. Itu lucu banar. Itu lucu banar. Kepala bawah matahari. Nah, itu kan lagi rami-raminya lo. Iya. Yang eh, Hi Kids, Hi Kids, iya, iya. Mama, ya gitu-gitu lo. Iya. Pikir-pikir jar aku nih. Versi bahasa Banjar nih lah. Eh, dan tapikir tuh pas waktu jeda, waktu juhur aku tuh melihat konten itu kan, wah, baulah ja jar aku nih. Itu haratan lagi maunjun kah pian mangonten itu? Kada, lagi di warung, Oh, lagi di warung. Santai siang. Iya. Jarku nih, aku baulah ja kena nih, jarku nih di tangah pahumaan nih. Tapi kayak apalah konsepnya, urutan kata-katanya ini. Itu sekali take jarku tuh, Sombong amat, sombong amat. Setupnya dulu disusun lah. Sudah susun dah. Ada pang beberapa bit yang kada tasambat di situ. Iya, gitu nah. Tapi ya mengalir ai sudah. Oh, jarku nih sekali take nih bagus sih sudah. Oke. Oh, rekam ai tuh, garimis tuh, garimis tipis lah. Eh, gasan anakku nang baiman bauntung batuah jarku. Gasan anakku nang baiman bauntung batuah. Iya. Bila ikam ganal dan melihat video ini, jangan takajut nak ai. Kenapa abah hirang? Karena gitu, ikam putih, abah hirang, gitu lah ya lo. Karena abahmu nih hobi maunjun. Nah, itu aja. Apa karena Apa maunjun apa? Is my blood lah. Maunjun tuh nak ai is my blood jar. Maunjun tuh sudah is my blood, mendarah daging dalam darah abah. Darah daging sudah. Is my blood. Tapi punchline-nya ulun katuju. Ya. Apa tuh? Punchline-nya ditaguk sawa. Taguk sawa itu. Sudah kada kana maunjun. Sudah kada kulihan jarku. Ah, bulik taguk sawa. Tapi ya. Bahasa Banjar pian lah. Anjir. Karena kita bahini anak muda memang kita akui jua memang di Banjar jua jarang jua lah bahini. Nah. Bahasa Banjar. Jadi dahulu ada arwah Rudi Prima ngarannya. Sidin tuh pelaku seni jua. Nggih. Urang Malang. Fiz, jar, kena ikam bila suatu saat sudah terkenal nge-MC, ingatlah ciri khas ikam itu kacamata kada ada kacanya. Gitu. Iya, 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 iya. Itu handak ulun takunakan tadi. Tajawab sudah. Terus bahas. Ini di sini ku jawab lah. Jadi kacamata kada ada kacanya. Iya. Terus tuh kalau bisa babaju tuh yang kayak tabrak-nabrak gitu nah. Iya. Kayak contoh kayak Bopak, Kuya-Kuya. Iya. Bungas gin kada lah buhannya tuh. Tapi inya dari penampilan yang supaya diingat urang. Iya. Gitu nah. Iya. Jadi itu salah satunya. Nah, salah satunya pulang yang harus dikuatkan, ikam harus tetap harus pakai bahasa Banjar Fiz ai, karena kulihat ikam nih bila nongkrong tuh bakisahan bahasa Banjar tuh rami gitu Iya. Kan. Iya. Sementara MC-MC di sini nih bahasa Indonesia, kulihat bahasa Banjarnya jarang. Akhirnya sampai wahini pun aku wedding kah, gathering, acara apa pasti aku selipkan dengan jok-jok Banjar. Banjar. Nah, karena kulihat apalagi wahini, menurutku pang lah tapi kada tahu pang lah. Kayak kakanakan Banjar wahini bisa kada tahu lagi istilah-istilah bahasa Banjar bahari itu. Iya. Kayak anak-anakku tuh aja kada tahu anu jar urang kilik. Kilik. Kilik ading tuh nah jar urang, bawa ke sini, kada paham inya apa itu kilik. Iya. Padahal diangkat ya kalo nah. Ih, kilik tuh model kayak nah, nyaman mangilik nyaman. Woi, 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 siapa itu? Siapa itu? Manilik. Malilik. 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 Nah, manilik tuh gin bisa kada tahu lah. Manilik. Pernah jua anu biniku gin sot kada ingat jua dahulu tuh yang kokot tuh pang bilang kan ya kokot. Kokot. Kokot tuh apa ya? Oh iya iya, penitil aja jarnya. Lain jua. Kokot, kokot apa? Cok baju kah? Baju, cok. Iya, baju. Cok baju. Cok baju. Kam kokot apa, Rel, pada ikam? Iya, cok baju. Oh, sama berarti. Cok baju kokot tuh nah. Kadang mana bahasa Banjar nih, daerah satu lawan daerah dua ini bisa beda lo. Bisa beda-beda. Tapi sebenarnya Sama aja lah. Paham aja bubuhan kaya di Hulu Sungai itu nah. Iya, iya. Kaya padu tuh mana? Iya. Buhan Hulu Sungai aja kalau tahu padu itu. Iya. Iya. Nah. Padu. Kan padu kalau lah, Rel. Dapur ada kami. Dapur, dapur. Oh, ada kami padu. Nah, ini kan ada yang kuala kan lo, ada yang hulu. Iya, iya. Ada dapur, ada jua nah model kaya dapur, ada sekaligus pajijipan kah? Pajijipan. Pajijipan tuh yang Nah, gasan Babasuh. Iya, iya. Iya. Pajijipan ya ya. Pajijipan, langsung modelnya kena tuh. Pajijipan. Hah? Di anu aja, umanya lagi santai di padu di belakang ja. Nah, iya, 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 iya. Epok. Nah, Epok. Epok. Salipi. Nah, Boh, salipi apalagi bisa kada tahu. Salipi. Baru ini. Anu bener dah. Kena mau diedit tuh lah di sini lah. Salipi. Salipi. Salipi nah aja. Goreng. Goreng, goreng. Nah, Kenapa, Rel? Nah, ambil salipi. Nah, wah, ayo diantar. Kita on the spot aja kita nih. Nah. Ada nih kena kubawa ka rumah, umanya harat maracik nang kaini-kaini. Nah. Ini, Bang, handak pian makan di sini boleh. Kita boleh, bebas di sini. Makan di rumah boleh. Nah. Langsung di sini, langsung live. Ini lain imitasi nih, bujuran ya, kawan. Jadi banyak tebuang waktu nang kaya ini. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. Kena unjunan kah pulang bawa. Memang insting. Rel, makan, Rel, makan jambu, Rel, makan jambu, Rel. Makan jambu. Ada kolam di higa. Makan, makan, Rel, makan, Rel. Dan itu nah tulisannya Ariel makan jambu. Nah, itu makan jambu tuh. Tulisan tuh nah. Tulisan makan jambu, Rel. Makan jambu ya, Rel. Makan, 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 makan. Nah, mau ngoyak tuh produser. Nah, ya gitu lah. Kuat ya tangan, Rel lah. Mau, Rel? Nah. Makan langsung, Rel. Nah. Makan harus mana? Nah, pasti ada makan bigi. Itu pancelan ke Udah ya, kada, kada sejajar lah. Editing tolong lah, tet, tet, tet. Udah ya, kada. Ini basamut nih isinya. Nah, berarti bagus, manis. Bagus, bagus berarti. Coba lawan samut-samutnya tuh, Bang. Makan, Rel, makan, coba makan, Rel. Nah, ini ada tatangguhan, Bang, ya. Nah, tatangguhan. Buah, buah apa nang bisa maigut? Buah mingkudu. Buah mingkudu kada bisa maigut. Nah. Buah apa lah? Bisa maigut lah. Buah hati. Buah hati, jauh mana ka buah hati? Iya, ada lah. Buah buaya. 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 Nah, Buaya. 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 Buaya, buaya kada bisa maigut, tapi muntah aja itu. Nah. Ayo ulangi, Bang, buaya harus maigut. Ah, mana ada? Buaya itu maigut. Coba, coba. Ayo, ini buaya kah? Buaya darat. Yondi, ini ada buaya. Oke, buaya suaranya gimana? Kalau kecil ya mangga. Gong kah? Gong apa? Gong mangga. Nah, mangga, mangga ruburan singa. Buah mangga. Itu kada maigut lagi, langsung mati, Bang. Bujuran nah. Jadi buah apa? Buah apa nang bisa maigut? Buah basamut. Jadi bila Iya. Bang, ulah supan, ulah supan, ulah supan. Makan, makan, nah, ini, Bang. Nah, pemirsa, ini, Bang, mari makan jambu. Kawanya lah. Nah, kaya ini kawa jadi host, Bang, lah. Kawanya Rel nih. Kaya ini mah kada dapat penghargaan. Aduh, apa paling se-episode nih aja lagi dah. Kaya ini mah kada dapat piala. Aku rasa handak me-mention si RCTI, itu apa kerja? Jarwo kuat aja nih. Jarwo. Lu bisa enggak lu? Asa kada pantas ya. Bang Jok bagantian dulu, Bang. Tolong ini, Bang. Ini kita nah. Jadi kaya di sela kesibukan sidin ini karena multitalent lah ya, kalo. Multitalent, selain daripada yang tadi-tadi tuh, Iya. Sidin jua seorang penyanyi, guys, ya. Nah. Wah. Bahari. Bahari, nang terkenal lagunya. Lagunya. Mun aku, ada, ukulele, ada, ukulele, ada, ukulele. Ada, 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 tim kreatif, tim kreatif, ukulele. Wah, lengkap di sini. Nah, ini. Ada ukulele. Ini podcast. Iya. Nah. Luar banar. Nah, istilah sudah. Ada lah. Ada hadiahnya lah, Bang. Ada dapat hadiah, Bang. Ada nih picknya. Nah. Oh, ada anunya, picknya. Oh, ada. Nah. Ya, luar biasa. Balum. Balum. Balum, balum. Kaini pang ulun nih. Yes. Ulun nih kada papanya. Pian nyaman nyur-nyur baduaan. Ulun maungut wara. Handak umpat kumpul. Tapi apa ada nang kaya milik kada kawa. Pian-pian tu gin nyaman baduaan. Apa ada nang kaya ulun ni? Uh. Mun aku kada paduli aku. Eh, Bang, harusnya naik, harusnya naik, Bang. Harusnya naik, harusnya naik nadanya. Mun aku kada paduli aku. Tuh. Aku pakai turut. Maro lengkap lah, ada gitar juga sih. Oh. Ada, ada di sini, Bang. Ah, handak apa aja, Bang? Ada di sini. Heeh. Ah, ada nang bari kambang. Lain. Bang, kambang cariakan ya. Tapi tampulu Bang Hafiz ada di sini ya, kalu. Ya. Nah, karena ini episode pertama, kita nih, Bang, ya, kadada lagi bisi jingle. Iya. Jingle lagu Marotet. Oh. Ada kah pian inspirasi gitu nah. Inspirasi. Marotet. Apa yang, coba bari referensi kata-kata, kata-kata tentang marotet, tumbur ya kalu. Iya. Nggih. Heboh. Barucau, heboh. Nggih. Marot. Menggibah. Ya. Menggibah. Menggibah. Nah, guys, eksklusif sidin benyanyi gasan Marotet. Nah, bila lagi pian melihat sidin. Hostnya, host, jangan ketinggalan, hostnya paling bungas, Bang. Iya, iya. Ayo tuh. Beban. Iya. Kita mulai. Kaya apa lah nih. Ini Bang ai, bujuran kami jadiakan jingle nih. Sakalinya sini minta royalti lah. Eh, itu wajar tuh. Wajar, wajar, wajar. Wajar. Ya, itu harus sadar diri bilanya makai lagu urang tuh harus ada royaltinya. Nah, ini sambung-sambungnya lah. Oh, oi buhan ikam bila lagi kada hauran. Nonton, nah, Marotet. Nah, nonton Marotet bareng Ariel dan Pade. Oh ya. Ya, apa? Sangat seru atau perasaan kita aja. Balum, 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 balum. Nah, kena kita pikirakan lah. Iya. Kita pikirakan lah. Anu podcast ini mah langsung tembak kaitu. Lalu mahindik ka kapala. Ih, dikira handak refreshing, bulik-bulik sakit kapala. Kanapa nang umpat podcast kanapa garing aja lah. Duitnya kada seberapa aja. Nah, Oke. kena kita pikirakan bahasa lah. Bujur. Pembohong, kau pembohong. Ikam nih Bang Riel masih stand up lah. Ulun kak sudah lawas Bang ai, sudah nang 2014 sudah kada lagi jua. Oh, artinya kan begabung tuh sekitar 2000 2000 2012 lah. 2012-an. Pas pian lumayan 2 tahunan lah. 2 tahunan pas, hampir, pian. Oh. Nah, ampih kah? Ampih karena pas tu begawi. Kan betukang pulang. Itu abahnya, abahnya. Abah ulun. Abah ulun. Oh, anu bahari lah spare part lah. Spare part. Nah. Anu variasi. Variasi. Ah, nah, bener dah. Nggih. Ariel variasi. Pian tahu lah Bang kenapa ampih sama stand up? Kenapa? Kenapa? Tahu aja lah, kalau lucu nih kaya apa. Kada, inya ini lucu. Cuma mungkin di momen yang kada tepat. Ya kayaknya akhirnya kan apa? Nah, itu tuh ibarat kaya contoh John F Kennedy. Bujur lah itu yang, bujur, bujur, kaya gitu lah. Bujur. Nah, inya tuh sukses di usia apa? Usia tuha kalu. Iya. Terus ya, karena kita berataan nih bisi jatah sukses, Bang. Bujur. Jadi bukan berarti mungkin Ariel menganggap bahwa prosesnya di 2011 tuh kaya kadada, kadada apa-apa. Apa-apanya, iya. Padahal itu adalah jalan inya untuk beproses itu, bujur, dan di tahun-tahun inilah inya, meraih, menuai keemasannya. Iya. Nah, itu. Ikam memang dahulu stand up jua lah. Kada, ulun penikmat aja. Tapi kan pelaku seni. Pelaku seni, ulun pelaku seni. Apa? Madihin? Madihin. Madihin mulai tahun berapa Madihin? Ulun tahun 2015. 2015 lah. Oh, itu kan belajar saurang kah atau di sekolahan kah? Awalnya otodidak, habis itu belajar. Otodidak. Nggih, Belajar di mana, di sekolahan? Lawan almarhum Abah Haji John Tralala. Oh, pas Saylon. Abah John Tralala, Abahnya Said Jola tuh. Iya. Abah Haji John Tralala. Iya, yakin aja. Pak John Tralala. Takun nih kami lagi, Bang. Kadang-kadang. Kayanya sidin pang host nang tebaik bagi kita lah. Mungkin kita, mungkin kita dianggap Ikam bila ada celah sedikit ikam masuk itu. Karena nih prestisius di sini nih. Bila jar produser, bah, ikam aja kena maisi nah. Asli kok isi ikam sini kan. Ya kami bulikan ai. Karena salah satu podcast-podcast yang ada di Banjar tuh kaya itu kah anunya Iya lo. Strategi apa, strategi gitu. Nah, tuh. Bujur. Bah jaharu, dikakatnya anu piring nasi kita jadi. Bang, bila rane-rane kok. Bang, pertimbangkan Bang, kami gawi ini aja Bang. Anak bini Sahril dua, anak dua, bini berapa dah? Ah, bini anu aja, bini tuha aja di rumah. Oh, bini. Oh, berarti ada bini anum berarti. Kada, karena bini tuha jua, bini anum tuh sudah. Eh, tapi ikam jangan salah loh, ikam tahu lah sukses-suksesnya kaya buhan kita nih, kaya ikam salah satunya dapat penghargaan tuh karena dukungan seorang istri nang ada di rumah nang mendoakan ikam. Nah, bujur, bujur. Ya Allah. Bujur. Bujur mungkin, tapi kan bagi ulun kada bujur lagi Bang, kan belum babini. Apa ada? Ya, mungkin belum babini. Kalau inya, inya sudah babini. Sudah babini lo. Nah, itu pasti ikam bisa salah satunya rezeki ikam lancar sampai ini tuh karena dukungan seorang istri. Nah, di rumah. Bujur itu. Itu nang ikam kada sadari. Nah, sama ini. Inggih. Itu hanyar saorang, ya. Nah. Inggih, bujur. Apalagi dua orang, tiga orang. Salah aja menyelempeng juga salahnya. Tapi masalah keluarga nih. Nah, Bang, di aktivitas pian nang sibuk dan padat banar ini nah. Iya. Kayapa caranya pian meluangkan waktu gasan anak bini, kan harus jua nih kita memberikan apa jua, family time lah bahasa ini tuh. Pertanyaan berkualitas. Nah, itu tuh pertanyaan. Jadi sebenarnya masa keemasan anak itu kan waktu mudanya, kada kawa diulang lagi. Bujur. Bujur. Dan kita hanya punya jatah tuh 7 tahun aja dari anak usia hanyar lahir sampai usia 7 sampai 8 tahun lah. Iya. Nah, makanya aku kadang-kadang bilanya kaya ini nih sebenarnya mahaur buhan ikam tahu lah. Ini nih waktu aku lawan anak bini sebenarnya. Anggaplah kami anak pian. Kaya apa nih, kaya apa nih jar ku, nah buhannya mau undang ngalih ja ai. Aduh, sakitnya nih, datangi aja kaya itu kan. Berarti bujur giling bini sidin, Bang. Buhan siapa garang ja, Ariel ja kalo lawanan. Siapa itu ja nah. Kami tuh asa sia-sia banar di sini. Kada. Jadi memang kaya itu harus. Jadi bila sekarang ada waktu nih lah aku lah, jadi ya sebisa mungkin untuk memanfaatkan waktu bersama keluarga, terutama anakku yang pertama ini kan, inya umurnya sudah hampir 6 tahun. Iya. Sementara yang bayi itu kan masih 7 bulan. Iya. Jadi sebisa semaksimal mungkin ketika ada waktu manfaatkan bersama anak. Karena itu pang yang kadang-kadang banyak mendengar kisah dari urang jua lah. Karena anak-anaknya sudah di atas 10 tahun ya, wah, ini ngalih sudah aku membawa anakku tuh bajalan. Supan inya jar inya, kakawanannya aja. Aku aja nih lah, anakku batagih sepeda, asa harai kam aku manukarakan sepeda. Coba jar inya kena bulik sekolah inya, abah ulun bajalanan ya kena. Padahal kita tuh gin handak jua bembe lawan anak tarus. Harus ya kalo. Nah. Inya pasti akan karamian kena. Karena sambil basepeda tuh sambil bagaru inya. Karamian, dari sini Bang ya. Karamian, karamian, karamian. Lain, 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 ya, maksudnya, lain, lain, lain. Talalu asik balalah tuh. Beda, iya. Sampai karamian lah. Nah, balalah ini bisa kada yang tahu. Nah, balalah. Balalah. Kayanya di sini ada balalah. Nah, balalah. Balalah dalam bahasa Banjar dapat diartikan dengan jalan-jalan. Nah, sekarang paham kan apa arti kata balalah? Ada balalah Bang ya, ada kalalah. Iya. Nah. Kalalah itu penyakit. Iya. Penyakit, kalau balalah itu kan bajalanan. Iya. Kalau Iya. Jangan batampar Bang, balalah. Dua kata nih itu aja, kalalah balalah. Kami ini sabujurnya Bang kada rasuk badua. Kami Bang Untung pas aja aku di tengah lah. Jangan aku di pinggir, bisa batampar badua. Gitu Bang, kami ini bagabung karena duit aja jua. Iya. Ya itulah karena semaksimal mungkin bila ada waktu manfaatkan bersama keluarga. Nah ini adalah contoh ayah yang baik. Kada kaya ikam. Iya. Ikam kada Contoh seorang ayah nang baik. Contoh ayah. Itu baru seorang. Kada, kada jadi ayah kaya ikam. Nah, ikam umur berapa sekarang udah? Ulun masih 24. 24. Oh, masih anum banar. Anum banar masih ulun. Tapi kada salahnya ikam kaya Nabi kan umur 25 ya kalo. Selawe ibaratnya tuh. Nah, tapi Bang pian menikah nih tahun berapa? Umur berapa Bang? Aku menikah nih umur 33. Oh, 33. Talambat. Ini umur berapa tuh sudah pian? Umur ini sudah Kada tahu eh. 40. 40 sudah lah. Oh, kaya masih umur, ikam umur berapa dah? Umur 32. Kenapa lebih tuha ikam daripada 32 sebelum Masehi aku lahirnya tuh. Baik kutuha. Sezaman Fir'aun. Baik kutuha kan sekali. Iya, iya. Tapi bujur ya. Salah satu nabi nang meninggal paling anum nomor 24, Nabi Isa. Bujur. Setahun aja lagi ikam dah. Bapak tetap aku. Aku punya. Aku mau kabar Jadi ini dasar bujur kenang-kenangan badan ini lah videonya lah. Kita kada tahu ngaran umur nih lah. Kata-kata terakhir dia. Kata-kata terakhir. Kena dianu hitam putih kena. Asa ngeri lah podcastnya di sini. Menjerumus kematian. Mengenang 40 hari padi aja. Oke, ini kita Astagfirullah. aja Bang ya. Ini kada katuntungan ini. Bang, katuntungan. Ini berapa menit editing? Kameramen berapa sudah? Oh, masih ada lagi waktu 15 jam makanya. Kalawasan 15 jam. Satumat banar nih. Satumat banar. Pokoknya ulah kawa jadi dua sampai tiga episode. Nah, kada lapah kita maundang anu narasumber satu lagi. Ini, jadi kita bagi-bagi. Kita bagi-bagi. Hari Raya Idul Fitri, tonggo-tonggo diparani. Podcast sepanjang masa. Jadi kena kita closingnya tuh udah kaya baganti baju. Nah, di episode kedua tarawih udah. Episode ketiga bamaaf-maafan. Ada kan? Kada siapa baturun pure kesultanan. Ini kita agak berat lah, kita nih Ingatlah ikam tuh, buhan ikam tuh membawa nama baik itu. Nah, tolong dijaga. Bujur. Nah, inggih kami bagayaan aja barataan. Pokoknya komen nang lucu gitu, kocak pokoknya. Sabar, sabar, sabar. Sudah, sudah podcast di kediaman. Aduh. Mau kada bagus lah aja. Asa jangan, asa jangan nasib dia nang kada bagus jua. Bujur. Tapi kada mungkin kita nasib kada bagus mun Sebenarnya bukan perkara nasib kada bagus. Tapi karena mungkin ya ikam tuh arahnya ke mana garang dulu. Nah, iya, inggih. Kalau ikam hanya sebatas, contoh nih, buhan ikam ini kan pamadihin. Kalau sekadar hanya pamadihin Ya. tanpa ada sesuatu yang baru, yang fresh, yang bisa mengikuti zaman, ikam akan monoton kaya itu kaya itu aja. Apa bedanya dengan pelaku seni madihin yang lain yang gitu-gitu? Akhirnya ikam memberikan warna yang berbeda walaupun sempat pro dan kontra. Madihin di-beatbox-beatbox kan ya. Ingat banar aku bahari itu urang, ikam nya batiga kok. Kenapa? Dalam hatiku nih biar inya aja jar ku selama inya kada. Menjajak lontar Bang mainnya. Oh, madi. Aha. Ayang. Jatuhnya tuh kada boleh. Nah, itu lucu. Kami ingin membawakan madihin dengan cara yang berbeda. Nah. Nah. Ilahi. Kada boleh. Kada boleh. Ini jangan dipagat-pagat nih lah. Viral kena dikira namanya. Nah, selama ikam main bung prak prak bung prak prak bung katapak katapak bung prak prak bung katapak tapak. Oh, hanyar apa, opening kah dulu kah? Iya. Ilahi. Mana tarbang, kada mau kah? Ada gendang. Ada, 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 tarbang. Tarbang ada, kita ambil. Ya, ya, itu, itu, itu boleh. Ada. Ya, mulai. Padahal Bang Babun ada di atas. Ya, ya, ya. Pemirsa, nah ini yang pemirsa kada tahu. Nah, Sebelum Bang Hafiz terjun ke dunia MC, ya. Sidin ini dulu salumput MTQ lawan jua suah belajar madihin. Madihinan. Bener nggak? Bener, Pak? Nah, Pian suah dulu, belajar madihin. dulu. Nah, jadi sidin tahu sudah dasar-dasar madihin itu kayak apa. Madihin. Jadi dulu aku SMP itu bakawan lawan adingnya Hendra. Adingnya Hendra. Nah, ini video kena ku-tag inya nih, kena ku-tag. Nah, iya. share kena. Iya. Namanya Hajah Yuyun Yusnita. Oh, tahu, ulun tahu, iya, tahu. iya. Wahini di Kapuas, sidin. Ya, di Kapuas. Iya. Oke. Tuh, saya SMP bahari. Oh, saya SMP lah. Nah, Kami tampil-tampil di kampus tuh, eh di kampus, di sekolahan tuh, iya, maksudnya kami sekolah tuh menyambat kampus karena di LA, paham lah ya. Sorry to say this. Bagi yang kada tahu, LA itu adalah Lampihong. Untung Agung. Nah, jadi nah aku pakai sting aja gitu. Kena dulu. Siapa mau nyerang maunjun ke sini? Kena dahulu. Boleh, boleh, boleh. Ayo, boleh, boleh, balum tuntung, balum tuntung. Tim kreatif, tim kreatif. Unjun, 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 unjun. Aduh, aduh. Ya, ya. Itu. Pokoknya habis podcast kita maunjunan. Ya, no, pemirsa ini. Ini bulik dari sini baju contan sih kok. Ada tuh kayak inilah. Spot kos. Wah, bujur anak murah anak terpakai aja. Kayak betul kreatif sih. Boleh kamu situ. Ya, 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 iwak aja kena. Langkap lalu kita nih lah. Jadi, Pak, Eh, sampai di mana tadi? Nah, sampai di Ilahi, Bang. Anu, sampai di LA, belajar madihin. Tadi lah. Ya itu pang, dari arwah tuh bahari di waktu rumah di Manggis masih di Pandu, iya. Pandu. Nggih. Iya. Nah, belajar bahari lawan sidin tuh. Batu kada sempat mendalami banar jua, intinya jar sidin dipadahi ya madihin tuh ada pembukaan, iya, kayak itu, kayak itu kan, ada menyapa-nyapa tamu, iya. dulu, jar hanyar isi kah itu namanya, iya. Hanyar terakhir tentang apa, kutipan-kutipan kah, iya, quotes kayak itu nah. Hadiah apa? Penutup. Hadiah, ya, penutup. Penutup. Ya. Kayak itu-kayak itu aja aku dilajari bahari. Tahu sidin tentang madihin. Masa buhan pian kada handak belajar tentang seni budaya Kalimantan Selatan? Iya, nah. Paling kada lestariakan budaya bahasa Banjar kita. Jadi kada usah bingung-bingung lagi mencari pelatih madihin. Nah, nah, masuklah promosinya lah. Nah, masuklah. Masuklah. Ya. 20 persen kesentuh. Ya, gampang. Yo, ikam dahulu pertimbangannya kenapa bisa memutuskan anu madihin ba-beatbox tuh? Ba-beatbox, karena apa? Ikam pikirakan lo, ikam tahu harus, ikam pasti memikirakan, uh, pasti ini kita harus siap resikonya dan segala macam. Betul. Gitu, iya, lo. karena Bang kita sendiri sekarang lo sudah berada di, nah, ini raminya Relay Podcast tuh. Kenapa tuh? Bersinergi antara narasumber. Jalasakan dulu hanyar, Bang. Jalasakan dulu. Apa tadi? Nah, karena sekarang tuh kan sudah revolusi industri jar urang tuh, Pak. 5.0 sudah. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau malah Ya dikumul. harus dibuka Bang anunya, harus ditutup. Karena revolusi, ya boleh. Oh ya, ada. Nah, nah. langsung ada Bang. Langsung ada kita. Aku di sini. Minimarket di muka dulu. Nah, ulun lanjut lah karena kayak kita narasumber ini lah. Karena revolusi industri 5.0 sudah wajib kita, ya, mengikuti perkembangan-perkembangan zaman. Ya. Ikam sibuk napa aja lagi nih aku pandir. Eh, iya. Ya lanjut. Nah, sampai mana ulun tadi? Oh, sampai perkembangan zaman. Ini ada bujur aja, makannya di situ di napa-napa hari bisa. Terus, terus Bang. Nah, jadi kita wajib mengikuti perkembangan zaman. Sakira budaya-budaya kita ini kada punah. Awalnya tuh ikam aja kah saurangan atau memang sudah rencana badua? Kan ikam ini kan tatamu pasti di lomba-lomba, iya, awalnya iya, timbul bacacangangan, tumbuh rasa cinta modelnya. Langsung ke inilah. Bersalaman maksudnya. Ada ya langsung perkenalan, iya, modelnya. Nah, lalu maulah grup kayak itu kah? Iya, kayak Pak, nang tuha jelas. jadi kami awal-awalnya Mang ya. Ya, apa ikam pesan bakso kah? Apa? Mang, sate. Eh, ini malam Jumat ya aku bajualan nih, bukan bajualan. Jadi jangan lawas-lawas, aku kalau ikam handak sate, tetelan, tulangan, kelimbit. Bapandir, he, hidung salismaan. Ih, aduh, aduh, apa? aduh. Usus. Oh, itu usus. Tahun berapa tuh? Tahun 2018. 2018 itu. Pokoknya awal-awal tampil lah. Awal tampil, awalnya kami kada cocok. Iya. Awal kami kada cocok, bah atau kami Kada cocok tuh kenapa? Maksudnya? Karena pas di panggung itu kami membawa materi masing-masing. Satu dengan egonya, satu dengan egonya. Jadi takumpul, jadi ah kada cocok lawan Padil nih jar urang tuh. Kada cocok lawan Sahril ini. Jadi pas ada program makanya di radio RRI dulu tuh. Oke. Jadi ada kami mamadihin sambil bapandiran jua. Dan di situ terjadilah chemistry. Nah, di situ awal-awalnya tiba tuh bergabung ke komunitas Gekraf lah. Oh, Gekraf, ya. Gekraf Kalimantan Selatan. Jadi di sana rancak takumpul, takumpul, takumpul. Chemistry terbangun, eh ternyata kok enak. Maksudnya chemistry. Chemistry-nya. Iya, iya. Chemistry-nya. Nah, jadi sampai ini membangun, membangun, membangun sampai yang madihin beatbox kami bawakan. Kawan ulun ba-beatbox sudah bahambur liurnya. Mungkin mikrofon di sana umurnya sahari haja. Oke. Nah, itu sudah siap dengan pro kontranya lah. Iya. Pernah lah ikam diserang tuh, ditelepon kah atau di-WhatsApp apa nih? Kam ini merusak jar ini, adalah, iya, atau ditemuin langsung pernah lah. Ditemui langsung suah pang kayak diancam. Diancam suah. Diancam lah. Diancam mun kayak ini aja ikam jar kada kuberi lagi job jar. Oi. Mun kayak ini aja urang kada lagi maundang ikam. Sekalinya sidin nang kada ada job lagi lah. Dan bujur Bang. Bujur itu. Bujur, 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 bujur. Sidin nang kada ada job lagi. Bujur, bujur. Ya. Mudahan urangnya menonton. Astagfirullahaladzim, kam ini berdosa banar. Ya pokoknya itulah. Ya, itu tuh sama kayak ini, ini keluargaku saurang lah. Jadi jar kami tukarakan nah Abah ikam tuh HP. Dari mana duitnya? Dari mana duitnya? Sidin maojek lo. Iya. Oh, iya. Tukarakan nah Abah ikam tuh HP. Ampih am sidin tuh bagana seharian semalaman di muka gang tuh jar urang. Iya. Perkembangan sudah zaman ya kalau, iya, perkembangan. Ada aplikasi dah wahini. Kadang perkembangan sudah zaman. Zaman sudah Zaman sudah perkembangan. Berkembang. Nah, ya itu. Perkembangan sudah zaman. Eh, iya. Zaman sudah perkembangan. Berkembang. Nah, ya itu. Ya. Kalau kada mau umpati ya pasti bilanya kada siap ya tadi bahiri. Iya. Oh, apa ikam Bahiri, bahira. Bahiri. Bahiring. Ya, bahiring. Bahira sambil bahiri. Bahira. Bahirang. Kalawasan bahiri. Jadi batukarakan anaknya HP. Aku kan bisa menggunakan ini belajar. Iya. Kada mungkin tukarakan HP langsung ada pelanggan masuk langsung tulak kayak itu kan misalkan, nah di bahaya nah, kena standby lu biar nah ini ada pelanggan umpat ini aja biar nah ini lalu sampai, ilah nyaman nih ini ya. Akhirnya sih, akhirnya jadi aja lah. Iya jadi aja walaupun di usia di atas 50 tahun. Iya. Kayak itu nah awaknya aja lagi sanggup kadanya. Nah, jadi sidin tuh pagi sampai sore paling, malam kada karena kalau malam tuh kan awak kada tahan lagi. Kecuali nang parak-parak kerja bajaket ajak sini itu jua. Itu kalau ikam kada maumpati zaman ikam pasti akan tergerus gitu, contoh nih lah aku bukan merendahkan atau apa. PR terbesar kayak kita-kita ini kan harus selalu kreatif lo. Bujur. Nah itu makanya tantanganku, tantangan terbesarku ini adalah kayak apa caranya aku bisa bertahan sampai 10 tahun yang akan datang. Kalau aku kada maumpati perkembangan zaman, apa sekarang sih jokes-jokes Gen Z. Iya. Sekarang tuh bahasa-bahasa istilah Gen Z sekarang apa tuh aku harus tahu. Iya. Iya, betul. Jadi jangan sampai kena aku nge-MC dengan Gen Z, inya ngelempar joke dan aku kada kawa menerima itu. Menerima, iya. Buhan ikam jua kada mungkin menggunakan bahasa-bahasa yang baku tarus, lawas tarus, akhirnya disisipkanlah dengan bahasa-bahasa yang mudah, ringan, yang bisa diterima oleh semua kalangan usia. Bujur, bujur. Ya kalau Bujur. Tapi mata pilih cangang kasih tarus, Bang. Pilawan sih bedanya. Lambat banar manyambar tuh. Padahal banyak iwaknya aja. Itu 2 jam maunjun kada kana-kana. Nah, umai. Kada pandai gitu iwaknya. Urangnya kana gugur. Urangnya gugur. Kan guys rame kalau podcastnya. Jadi tonton tarus ya. Tapi ini Bang lah, selain daripada kita menyesuai Bang sabar dulu lah, kita tontonkan dulu buat kesannya maunjun. Makanya kita laju aja nah. Jadi mana sebelum kita mana kita Kada jua gitu pandir capat lagi. Kan udah gitu kah? Pandir tuh lambat santai jadi kayak ini. Kelambatan, kelambatan kalau. Apa, bisa. Apa tadi mas pamadihin Perkembangan lah zaman. Mana ya, perkembangan zaman. Tapi makanya jua mungkin yang perlu diketahui masyarakat luas jua bahwa memang kita mengkreasikan seni budaya. Ya. Tapi jua kita jangan kada ingat jua akarnya. Bujur. Akarnya, walaupun kita mengembangkan seni budaya, kita harus tahu dasar-dasarnya. Iya. Bujur. Jadi oke, yang kami bawakan non Padil ini memang kreasi, Iya. Padil Beatbox. Buhan ikam nih intinya aku paham lah. Ikam tuh sudah lulus dah nang masalah madihin nang kayak ada apa isi-isi madihin tuh, pembukaan ya kalau. Struktur, ada ya. Struktur-struktur madihin tuh ikam sudah tahu gitu nah. Ya paling kada tahu lah. Iih, jangan sampai yang sekedar pamadihin kada tahu sama sekali dan segala macam gitu nah. Bujur. Nah, tapi yang kuakui lah dari pamadihin ini pemirsa ya, urang pamadihin ini pasti bahasa Indonesianya tinggi. Kadang. Kan bahasa Indonesia berapa bahari sekolah? Bahasa delapan pang. Sombong amat. Nah, termasuk tinggi itu. Tapi nang lain sembilan. Oh, kan artinya, apa? Artinya kan Bahari itu kita skala nilai itu satu sampai 10 lo. Oh iya. Wahini kan sampai 100. Ya kalau, oh, sampai 100 kurang lebih, ya. Bukan berarti delapan tuh inya paling rendah, kada. Kalau yang skala wahini satu sampai 100 tuh paling minim kakanakan ini bila inya, mohon maaf nih, misalkan kada pintar sama sekali. Iya. Paling 50 lah. Tapi masalahnya Bang, yang nilainya delapan ini nilai yang wahini yang satu sampai 100. Berarti hanya lulus aku ya. Iya kan Ril, kan Bang kalau Ril. Oh kada, kada salah. Iya, kada salah. Satu sampai 100 yang delapan. Rata-rata kan, iya ada jua nih sama ada lo anu pamadihin nang babinian badua tuh. Oh iya iya. Dua, bapak anak pang. Itu kan jadi aku pasti ikam dahulu bahasa Indonesia tinggi lo jarku. Inggih, alhamdulillah kayaknya. Nah, artinya bahwa buhan ikam nih harus harat merangkai kata, improvisasi, nang misalkan belakangnya A A. Iya. Ini sampai di sini, ya kena kata berikutnya pulang I pulang, belakangnya gitu-gitu. Karena madihin ini Bang rimanya misalnya A A U U I I I U U U I I A A. Eh, jangan kebanyakan A-nya. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Karena kebanyakan gitu. Kebanyakan. Kebanyakan itu. Ini kita apa Ril? Tadi kita ada rencana handak maanu lo nama kalau apa tadi? Nah, ini perbedaan kita lawan podcast-podcast yang lain. Mungkin supaya Oh, ini anu konten di dalamnya lah. Konten di dalamnya. Oh, apa-apa nih. Apa bedanya konten Marotet lawan nang lain tuh, jar? Oh, jelas lain. Berarti ikam harus kayak ini bridgingnya. Kita masuk ke segmen selanjutnya. Anu, segmen lain Babilangan, babilangan, Bang. Babilangan. Babilangan. Coba ulang. Kita ulang itu. Nah, saatnya kita masuk gitu kan. Nah, ya, ini harus kompak. Saat tadi kita sudah pandir panjang lebar. Saatnya kita apa, Ril? Saatnya kita di segmen Babilangan. Nah, ini apa ini, surat tanah kah? Surat pegadaian lah. Eh, surat. Surat bukan sembarang surat. Cakep. Suratnya ini nukar di Martapura. Sambung, Ril. Jadi aku. Hari ini kita Bang, kita apa Bang? Kita uraikan ngaran dari Bang Hafiz. Oh jadi babilangan ini maksudnya ma, anu, mambilang apa ya? Mambilang, mambilang menghitung aksara jar urang tuh. Menghitung aksara ujar urang tuh, apa ilmu astrologi kah? Nama kan, nama kan nih. Nama-nama aja. Nama lengkap Bang Hafiz Biru mungkin banyak nang kada tahu. Tapi bilanya maumpati follower Instagram sidin sudah pasti terpampang nama sidin. Ya. Nah, ngaran sidin siapa Bang? Dahulu tuh waktu SD Muhammad Hafiz Nur Mubarak Alhamidi. Waduh, M-nya itu Mubarak lah. Oh, Mubarak. Ya. Alhamidi. Ya. Panjang pang. Karena kepanjangan Mubarak aja. Mubarak aja. Ya. Kada kawa kita anu kawan itu. Bujur jua kah? Bujur, harus percaya ini. Ayo kita bilang. Sidin itu terkenal dengan Al Amin. Wah. Kita bilang. Eh, kita bilang. Kita hitung kah? Kita hitung namanya Mubarak kah pian Bang nama aslinya. Hafiz saya Hafiz. Hafiz, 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 Hafiz. Hafiz. Ya cari. H berapa? H-nya. H. H-nya mana nih? Mungkin mana penonton kada tahu, ya Allah ini nah. Ya ada rumusnya. Nah. Ada rumusnya. Nah, rumus bukan sembarang rumus. Iya. Rumusnya nukar di Martapura Sampung. Dia mah indik pulang. Indik pulang ke kawan-kawan anak bang. Tapi justru itu nang mula kena ikam makan naik bilanya Padil manu, ikam harus bisa menyambung. Nah, itu. Wah, dasar bahasa, pantun bahasa. Buat ini aja. Rumus bukan sembarang rumus. Rumusnya nukar di Martapura. Bagus bukan sembarang bagus. Bagus berdua kami dan bertiga. Boleh, boleh, boleh. Boleh, itu dari tadi kayak itu. Harap dah supan pulang. H tadi lima, Rel. H lima, oke. H lima. H, apalagi? Tambah berapa? A, A. A, kalau nya ini kita berbilangan ini kalau per huruf. Ini per huruf. Nang dihitung itu huruf hidup lah. Hidup. Kalau huruf matinya kada dihitung. Oh, berarti misalnya H. Hafiz H F Fa. Fa. Dua huruf aja berarti. Berarti dua huruf. Z, Z. Z-nya mati. Mati, mati, mati. Mati Hafiz. Huruf mati kan? Mati be, Mundur. Lain, lain, orang hidup masih. Hidup. Hurufnya bang. Oh, Z, huruf Z-nya. Ya. Hafiz berarti. Berarti dua aja. H lawan Fa. Fa berapa? Berarti mana? Pak, ni kira dua nih. Ada, Pak. Kada tahu huruf fa. Nah, empat. Eh, sembilan berarti. Banyu panis. Mana Bang Pak? Ya tuh sembilan. Empat, empat. Empat, sembilan berarti. Empat, sembilan. Sembilan. Kita cari sembilan di sini. Ada warik nah, warik Bang ai. Binatangnya kera Bang ai. Iya, bujur aktif lah. Aktif. Anu ikam dua kali mencangangi muha aku nyambat kera tuh. Kera tuh jangan jangan Bang. Karena bang binatangnya kera jua si Padil nih. Binatangnya kera, nabinya nih Nabi Nuh bang, nah di sini. Nabinya Nabi Nuh lah, berarti pengetahuan sidin. Ya. Ya bujur itu. Tapi di sini hihihi dapat. Ya lah itu bedanya di sini bang ya. Nah, pantas ai di sini bang nah. Akal. Ya. Kurang bagus pas ai. Iya. Sama ai ada sobat. Bujur anak, bujur anak kurang bagus. Ini bukan ini nang tukang ulah lah kada bagus. Makan ampas. Tapi bang ai, sidin ini dianugerahi. Eh, dianugerahi, dianugerahi. Eh, apa? Sama aja, sama aja. Dianugerahi rajin orangnya. Nah, oh, rajin. Makanya sidin cangkal begawi. Ini mana? Ya kalau untuk sifat berarti rajin lah. Rajin. Rajin. Tapi di sini tabiat, lemah kurus. Kada. Kada. Tapi salah. Salah nih tulisan siapa ini? Tulisan siapa nih? Salah ada lagi. Salah ada. Salah ada. Ini bang menjelaskan waktu pian waktu kekanakan. Oh, waktu kekanakan pian. Ada. Kada mungkin pian kekanakan langsung ganal nang kaya ini. Iya, tapi aku SD kelas 6 tuh lamak dah. Oh, lamak sudah. Ya, kada usah lagi pakai. Kada usah lagi. Coba nemu ulang ini. Itu, ih, coba. Apalagi itu dari segi teknis. Eh, tadi itu kenapa? Lemah kurus sudah salah. Penyakitnya. Penyakitnya. Parut lawan pinggang. Bujur lah biasa Bujur lah. Bujur lah. Nah, bujur. Bujuran bang. Ada jua nang bujur. Ada jua nang bujur. Nah, bujur ya pinggang. Nah, kulit hitam manis. Bujur. Ada jua nang bujur. Fadil. Itu. Itu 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 itu. Fa, fa, fa. Fa tadi empat. Fa empat. Fa huruf dal, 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 dal tuh empat jua, delapan. Delapan berarti. Delapan di L berarti kan L kada lah. L kada. L mati L. Fadil. Berarti delapan. Delapan. Satu. Delapan binatang kuda. Nah, kuda nih baru kuda nih salah satu binatang nang paling kada kukatujui. Nah, iya. Kenapa tuh bang? Masa iya warik katuju lawan kuda? Tapi ada juga kan warik nang betunggang di kuda ada. Tapi jujur kan di antara binatang lain tuh kayak kucing katuju, iya. Anjing katuju. Iya. Sebut aja. Anjingnya harus cangkol. Kuda ja aku nang kada katuju. Kenapa tadi? Karena kuda ini bila aku maraki menyambati. Siapa tadi, Jah? Hirang. Tapi sedangkan oh, sedangkan nah itu benar aku menunggangi balum sudah disambatinya hirang. Masalahnya bang ada pirnya nang tersinggung. Ada nang tersinggung lagi. Nah itu bang lain pada nang lain ya. Oke, Padil ikam binatang kuda nilai di sini nilai. Nabi Nabi Musa. Oh, ya. Ikam kawa membelah lautan. Nah. Nampar orang sekali langsung mati kah. Kita tampar lagi. Mana tongkat mana? Tantaran unjun aja. Akal bagus bah, kada percaya. Nyata sudah disetting. Kayaknya aja Bang Hafiz tuh pasti aja. Akalnya kurang, ya, akalnya iya. Kurang bagus ya. Membalas kayaknya aja anu aksara ngaranku aja. Bagus. Anugerah senang karena Berarti oh, senang karena itu ada senang sesuatu. Karena dia. Oh, dianya ada. Oh, dia. Oh. Iya. Dia, dianya itu pian. Jantung berdebar-debar. Jantung berdebar-debar. Rasanya tak menentu. Terus setelah nari nih no, Paman. Terus gayanya, gayanya Aduh harus sepanjang. Nih Bang, kita siap-siap dibully netizen Bang di sini. Eh, oh keep rambut. Oh, keep rambut. Keep rambut. Sepanjang. Lanjut aja. Anugerah karena senang karena dia. Tabiat lemah kurus. Nah, bujur kurus lemah. Tapi sudah, lemahnya ada. Sudah lemah, kurus, lemah pulang. Lemahnya di syahwat kan dia. Saya kan bini-bini. Nauzubillah. Penyakit kepala dan pinggang. Kepala mana dulu nih kam penyakitan? Iya. Kepala, kepala sabuting ja. Nah, di atas saja. Nah. Bawah kan bakepala kah? Kepala lintuhut misalnya. Kukurangi nah kayak itu kayak itu. Nah, biar tahu Bang. Ini kupung. Oh iya lah. Kada barasih ikam nih. Kurang digisik kepala. Sekali aku disambat urang kada barasih, disambat urang kada barasih. Digisik kepala tuh. Amun kayak apa lagi nang digisik sudah. Oh, licin mining sudah. Antibiotik kah apa? Boleh, boleh. Kepala lintuhut kan siapa tahu marinyut. Nah, itu. Pikiran buhannya nih. Warna kulit putih kuning. Awak sama hirang. Itu kan bisa kayak ini. Kalau aku tadi warna kulit hitam manis. Hitam manis, ujar, masuk, masuk. Ariel. Ariel, Ariel. Ah, Ariel ini alifnya dimasuk lah. Hitung seorang. Ariel aja lah, ra, ro aja. Alif satu. Alif satu, alif satu, alif satu. Nah, alif itu tiga. Ra, ya lah. Hitung seorang jadi. Ariel, berarti nya lawan ro aja lah. Ro, ra delapan. Ro sembilan berarti. Delapan sembilan juga. Sembilan. Berarti oh, sama berarti mungkin sama tadi. Kayak aku tadi lah. Jantung berdebar. Binatang kera. Eh, ada pang struktur dari. Amun dari geografis kontur muha pas pang lah. Iya. Lebih ke gorila begitu. Nah, ini seharian ini jangan kena kayak ini gigi taring berarti. Iya. Diukang ukang. Iya. Jadi guyur. Kenapa jadi kada simetris itu, Rel? Kalau salah pas bakawan kan menyambat muha kada simetris. Jadi dasarnya Bang. Ikam kalau inya tadi melihat lah mengunyah jambu tuh kayak. Iya, tadi. Urang kan menggunakan gigi geraham, dia pakai gigi muka. Nya tabalik mah gigi geraham ulun di sini. Penonton kada percaya bila kada diulang-ulang Rel. Ada lagi. Ini udah hijau. Jambu. Kan jadi ulun makan pulang nah. Jadi kan salah kita. Anu nah, Apa lagi Bang? Ya, habis lemah kurus. Ikam penyakit parut lawan pinggang jua lah. Pinggang. Lebih ke duit Bang. Pinggang Bang ulun, pinggang. Pinggang. Umur berapa? 30-an tuh lah. Umur 30, inggih. Oh. Wajar pang sakit-sakit. Kenapa? Kayaknya sesekali banyaknya di bawah ikam supaya kada tapi sakit banar pinggang. Apa maksudnya di bawah? Maksudnya Di bawah. Bagawian tuh nah, ikam tuh kan banyakan di atas mudelnya, jadi lalu uyuh, rasa marinyut karena batunduk. Nah, batunduk kayak itu nah lalu. Membaiki seng di atas sana. Turun naik, turun naik. Masalahnya ulun kebanyakan di bawah. Oh iya kah? Di bawah berarti. Oh iya iya. Wajar aja. Kulit hitam manis. Sawo matang lah ini. Sawo, ya, ya. Berarti ini aja yang kada. Nah, ini kada akurat nih. Ini aja nah. Putih kuning. Kayak meninggal. Putih kuning pucat kayak orang meninggal lagi. Coba ide meninggal deh. Pocong dilumuri janar imbah balulur. Nah, kita tutup Arel karena waktu sudah lawas. Nah, tapi sebelum kita tutup, Rel, inggih. Apa Rel? Kita boleh kita apa namanya satu pesan-pesan atau satu harapan dari Bang Hafiz. Ini nanti ada apa merchandise jua dari Kesultanan Banjar. Tapi sebelum itu boleh dong ada sedikit petuah-petuah dari pian gasan kekanakan wahini. Udah lah. Petuah mah tuha banar. Tuha banar gitu. Pesan-pesan aja, pesan dan. Ya, pesan dan kesan selama sekolah di sini. Pesan-pesan kada ada, ya paling sebaik-baik manusia adalah yang banyak memberikan manfaat. Khairun nas, langsung sambung akan. Khairun nas. Lin, eh lin. Anfa Anfa'uhum linnas. Linnas. Iya, linnas. Nas itu. Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat. Iya. Kita nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya, nyanyi. Liriknya benar-benar. Apa tuh? Memang. Ya, ini lagunya Memang nih. Memang lagu. Memang bulu ketek lebih panjang dari bulu memang. Eh. Bulu ketek lebih panjang dari bulu memang. Bulu ketek lebih panjang dari bulu memang. Memang, Iya. Bulu ketek lebih panjang dari bulu memang. Aman lah. Aman. Ada edit-edit. Tapi ulun. Itu apa nama definisi untuk lucu dan sopan? Karena wayahini ngalih mencari lucu tapi sopan. Iya. Ada jua lucu sopan. Apa tuh? Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik, asik, yes. Ku sentil-sentil ku kira tak taunya Pensil. pensil. Waktu ku olol Tahu yang nongol-nongol. Asik, asik, yes. ku kira ku kira botol tak Ternyata taunya pentol. pestol. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak. Iya. Waktu ku melek aku nggak tahu yang lembek-lembek. Asik. Ku colek-colek. Eh. Ada lah, apa lagi lah? Hei, ingat ini, ingat ini. Hei. Ada namanya. Waktuku kuning, aku nggak tahu yang bening-bening. Bening. Asik, asik. Hei. Aku nggak tahu lagi dah. Dah, dah. Karena sudah pusing sudah di ujung-ujung kepala pening. Iya. Saatnya kita ambil baju warna hirang dan kuning. Iya, untuk itu kita sambil closing. Nah, bersama kita yang bengkeng-bengkeng. Iya. Nah. Oh. Nggih. Jadi hari ini kita dapat Kucing. Apa, merchandise lah? Merchandise. Mercedes Benz. Lain. Mobil. Nah, Dari Kesultanan, dari Banjar. Kesultanan Banjar ini, Bang, bajunya dari Sweet Ike. Nah, pokoknya kualitas bagus, pokoknya terpercaya, pokoknya nukar baju di sini aja. Iya, ya. Betul. Alhamdulillah. Lain, lain. Makasih banyak. Kata dulu. Kata dulu. Luar biasa. Apa kesan pesannya? Bujur. Ini mudah-mudahan rasuk. Nah, Ukuran baju pian apa, Bang? Kalau saya gini ini sebutingan aja lagi stoknya, Bang. Kada sama pilih-pilih, Bang. Mudah-mudahan bisa membawa tim ini di top tertinggi di klasemen teratas. Kayak, kira liga. Mudah-mudahan. Pian kira liga, pian kira liga. Nah, Ah, Kesultanan. Kesultanan Banjar, terima kasih merchandise-nya. Alhamdulillah. Kata-kata gasan Kesultanan Banjar dulu, Bang. Eh, kada ada, kada ada, kada ada. Untung kawan paham, untung kawan paham. Iya. Ek ek karsan ek. Aduh, mulai kada sopan. Mulai kada sopan. Pamulaan namanya aja, Bang, biar komedi sopan. Terima kasih banyak Kesultanan Banjar. Ini salah satu apa jar urang tuh yang penggaung sejarah supaya generasi-generasi muda nih tahu jua lah akan sejarah, hormat akan sejarah tentang Kesultanan Banjar. Weh. Follow Instagramnya @kesultananbanjar. Iya. Untuk tahu informasi-informasi sejarah-sejarah tentang Kesultanan Banjar, follow Instagramnya @kesultananbanjar. Dan juga jangan lupa untuk di-subscribe YouTube-nya Kesultanan Banjar. Iya. Jangan lupa di apa, Rel? Dan jangan lupa di-share sebanyak-banyaknya dan komen sebanyak-banyaknya. Like sebanyak-banyaknya jua. Iya. Nah, untuk Dukung channel ini lah karena ini perdana Iya. sangat open untuk menerima masukan apabila kami terlalu vulgar, tagur aja. Bujur. Karena tadi supan kita hari bahasa, tagur aja. Karena podcast ini kada bakalan maju tanpa dukungan bubuhan. Bujur. Weh. Kira-kira siapa bintang tamu nang akan kita hadirkan di episode berikutnya? Dan siapa MC host yang selanjutnya jua? Mudahan masih kita. Mudahan masih kita. Bang, tolong aja. Vote aja di situ, handak ulun kah jadi host-nya atau tetap bubuhan? Kami, kami ini, kami ini haja lagi. Mulai marasnya lagi dah. Bebulik pulang ke variasi lah. Betukangan pulang. Pokoknya kita terima kasih banyak, Bang Hafiz, Sama-sama, Fadil. Sama-sama, Ariel. sudah mau bergabung di sini. Iya, kalau di sela kesibukan sidin nang job saban hari itu ya. Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan Bang Hafiz selalu sehat. Amin. Mudah-mudahan jua sidin selalu sukses karirnya dan sehat sekeluargaan. Barajakian. Dan juga selalu sehat, barajakian. Pokoknya terima kasih banyak, Bang Hafiz. Iya. Kembali lagi di episode selanjutnya di Marotet. Aku ada hadiah juga. Eh. Ada kah? Ada, belum tutup lah. Settingan aja itu. Aja closing ha. Ngalih berharap lawan manusia nih kan. Pokoknya kita kembali di episode selanjutnya di Marotet. Belum. Eh, belum kah? Belum lagi. Kita minta halal, minta maaf bila Oh, iya, salah bujur. pandir, belum, Bang. Belum. Ini kan perdana. Kan sudah tadi. Oh, sudah kah, berarti ulun yang salah. Kada fokus nih. Kada fokus berarti. Kami menerima masukan, bilang maaf kalau misalkan. Nah, Kayak apa ikam nih? Kayak apa dulu? Ah, mulai kita, iya. Jadi, kami mohon Pilih dari bawah situ lah. Bang, kenapa kalau yang, komen yang, lah? Yang kada kompak tadi di-crop, Bang lah. Jadi kami mohon pamit untuk selamanya. Jangan, pokoknya kita tutup di apa, Rel? Kita masih di Marotet. Masih kah atau pamit? Pamit kan tadi. Nah, lo Bang ya, Bang. Mungkin aja kalau Bang. Pokoknya kita kembali di episode selanjutnya di Marotet. Merendah untuk Marotet. Ya, meroket dong itu. Meroket, iya. Weh.